Мустафаев Сабир Агъаметан хва 1986 лагьай йисуз КцӀар райондин Мучугърин убада дидедиз хьанва. 2005 лагьай йисуз Ширвановкадин юкьван мектеб куьтягьна, са йисни зур Азербайжандин милли кьушунра аскервиле хьанва. Ахпа Египетдин Каир шегьерда араб чӀалан курсар кӀелна. Девлетдин Ал-Азгьар университетдиз гьахьзава. Са йисни кӀел тавунмаз ана кӀелун акъвазарна, Мединадин Ислам университетда кьве йисан чӀалар чирдай курсарилай ахпа гьа университетдин гьадисрин факультетдиз гьахьзава. Ана куьтягьна хтана хайи хуьре уьмуьрзава. Ютубда «Ислам лезгидал» тӀвар алаз гунугар кьиле тухузва. Хизан ава, пуд рушанни са хцин буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чи нубатдин гунугдин мугьман динэгьли Сабир Мустафаев я. Сабир муаллим чаз YouTube каналда, «Дин лезги чӀалал» тӀвар алай са каналда лап хъсан чизва, ада ислам дин лезги чӀалалди теблигъзава ва чи халкьдиз диндикай чин тийизвай шейэр чирзава. Сабир муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Пара кьван сагъ хьуй, чухсагъ. Сабир муаллим, сад лагьай нубада заз хабар кьаз кӀанзава квевай, ислам дин лезгийрихъ галаз мус атанатӀа, гьикӀ чун диндал гьалтнатӀа, гьикӀ чна дин кьабулнатӀа, ваз чизвай шейэрикай са тӀимил кьванни ихтилат авуртӀа хъсан я. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Сад лагьайди, Аллагь سبحانه وتعالىди чун халкьнава Аллагь Таала ибадатдал текарун патал. Яни им чи уьмуьр кьиле тухунин макьсад я, Аллагь Тааладиз ибадат авун. Ва Аллагь Таалади пайгъамбарар ракъурнава, Адам пайгъамбардилай башламишна, Нугь ва эхиримжи Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Адам пайгъамбардилай эгечӀна Мугьаммад пайгъамбардалди 124 агъзур пайгъамбар чилин винел ракъурна Аллагь Таалади. Эхь. ГьакӀ хьанва? Эхиримжи ва хатам Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم атайдалай кьулухъ асгьабийри гваз атанвай чи чилерал и ислам нур, чи ислам дин. Ва Аллагьдиз гьамд хьуй, Аллагь, асгьабийрин девирда. И мусурмандин эсас шартӀар гьибур я? Сад лагьайди, كلمة شهادة авун я. Яни рикӀин сидкьидай Аллагь سبحانه وتعالى ибадатдал тек тирди, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьун. Яни за шагьидвалзава, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва мадни шагьидвал ийизва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагь Тааладин ракъурнавай элчи я лагьана. Им сад лагьай ракӀар я ислам диндиз гьахьзавай. Ва адалай кьулухъ диндин вичин дестекар ава: капӀ авун, закат гун, Рамазан сив хуьн ва уьмуьрда са сефер мумкинвал авайдаз гьаж авун, Кябедал фин. Ва им я исламдин дестекар. Ва гьакӀни имандин дестекар ава ругуд: Аллагьдик иман гъун, малаикрик, адан ктабрик ва пайгъамбаррик, эхиримжи йикъак ва кьадардик, хийир-шийир Аллагьдин патай лагьана. Ахпа инизда мад са шей къалурун. И чи динда, завай хьайитӀа, кьуд мезгьеб ава: Гьанифе, Шафии, Ханбала, Малики. Лезгияр ибурукай шафии, шафии мезгьебдикай я. Пара ава, тахьайтӀа вири шафиияр я. Яни лагьайтӀа жеда вири имам Шафиидин мезгьебда ава, амма Гьанифи мезгьебда авайбурни авазва. Къуръан я. Къуръан я, са гаф нуш. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гьадисар я. Гьадис. Мезгьеб лагьайла, бязи ибадат авунин, фикъгьи месэлада, бязи месэлайра, яни алимар бязи месэлайра икӀ гъавурда кьунва, имам Шафии икӀ гъавурда кьунва, амма, яни, жезвай кӀвалах я, амма ада са машатвални авач, яни Гьанифиди хьана, Шафииди хьана, абуру вири са мусурманар я, са стхаяр я. И дин агакьарзавайди чав асгьабияр я. Къуръандин гъавурда кьун патал пайгъамбардин гьадисриз килигна кӀанзава. Яни Къуръан ракъурнавайди я ва пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام чаз гьадан баян ганва. Месела, Къуръанда, яни 50 чкадал, 80 чкадал капӀ ая лагьанва, ам гьикӀ авуна кӀанзава, ам гьадисра къалурзава чаз. Гьадисар терг авуназ хьуй, Къуръан терг авурдай я. Яни гьадисрик чна иман гъун тавуртӀа, Къуръандик иман тагъанвайдай я. Гьадисрикай вун пара рахана кӀанжда, къе вучиз лагьайтӀа, вуна кӀелнава факультетни, гьадисрин факультет я. Гьадисар ваз хъсан чизва. Ша чна икӀ рахана. И гьадисар чаз гьихьтинбур атанва? Шумуд чкадиз пайзава гьадисар? Сад лагьайди, Пайгъамбардин девирда, عليه الصلاة والسلام, асгьабийри садални, яни са шак авачиз, яни таб авачир, вири эмин тир. Яни са сагьабиди лагьай вахтунда Аллагьдин Расулди икӀ лагьанва. И аятдин мана икӀ я. Ва яки Аллагьдин Расулди икӀ авунай. Ва яки Аллагьдин Расулдин патав чна икӀ авунай, чна икӀ лагьанай, ва Пайгъамбардини чаз са шейни лагьаначир, صلى الله عليه وسلم. Им вири язва гьадис. Гьа чӀавуз са проблемани авачир. Ахпа и Усман رضي الله عنه шагьид хьайила кьулухъ, абуру асгьабийривай тарс къачунвай табиинри, чпин арада алимри, Пайгъамбарди икӀ лагьанва лагьайла, лугьуз башламишна, ваз нивай ван атана. Идаз иснад илим лугьузва. Яни риваятриз килигиз башламишна. И риваятрал къведалди ша чун и Къуръандал хквен кӀан. И Мугьаммад пайгъамбардин вичин девирда кхьенвай Къуръан авай тушир. Ва амма гьикӀ? Ада, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз 23 сан къене тӀимил-тӀимил къвезвай. Ва ам дуьньядилай фидалди, эхиримжи аятар къведалди, ахпа ам, яни дуьньядилай фейила кьулухъ, صلى الله عليه وسلم, ахпа чир хьана хьи, яни Аллагьдин патай чаз аятар хквезвач, ва асгьабийри ам са ктабдиз кӀватӀна. Гьа чӀавуз, яни тӀимил жузар, сураяр, чарар авай тир, ва гьикьван асгьабийриз ам хуралай чизвай тир. Яни чаз Къулгьу сура гьикӀ чизватӀа, ва яки жуван тӀвар-фамилия гьикӀ чизватӀа, абуриз, йиф-югъ текрариз, амма гьакӀа яд хьиз чизвай тир. Ахпа абуру кӀватӀ хьана, санал ктаб кӀватӀ хъувунвайди. Абу Бакр Сиддикьан, Аллагь адалай рази хьурай, гьадан девирдилай сад лагьай ктаб гьада кӀватӀнавайди. Гьада кӀватӀнава. Ахпа инизда Умара девирда мад ктаб кӀватӀнава гьадани. Ва Усмана девирда лап пара амна. Яни ктабар пара хьана. О, о, акъудна гьар, гьардав са ктаб хьана. О, о. Усмана девирда гьа ктабар вири санал кӀватӀна, гьадакай са ктаб авуна виридакай, гьахьтин са, авани гьахьтин са шей? Абур къираатар я, легьжаяр я. Агьа. Адаз Къуръандин легьжаяр лугьузва. Бес и Къуръандин тефсир вуч я? Тефсир баян лагьай чӀал я. Баян. О. И Къуръандин тефсир Къуръан яни, тушни? Къуръандин гъавурда кьин тийиз хьайила, Къуръандин аятдал тефсир гузвайди. Яни ахьтин аят ава хьи, вун гъавурда акьазвач. Муькуь аятрал гъавурда акьазва. Гьелбетда, гьамани асгьабийри, табиинри, гьа девирдин хьанвай тефсирчийри, алимри гъавурда кутазвайди. Эгер аят гъавурда акьадай аятар авачиз хьайитӀа, гьам гьадисди баян гузва. Ва гьадисни авачиз хьайитӀа, Гьадисдал хквен хьана мад чун. Сифте гьадисар гьинлай хьанлан чна гаф амукьна жи. Ва сад лагьайди, гьадис вуч я? Гьадис вуч я? Лагь. Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, гафар ва амалар ва гьам алай чкадал гьадан девирда авунвай амалар я бязи асгьабийри гьам алаз. Ва Пайгъамбарди абуриз са шейни лагьанвач. Гьамни язва гьадис. И Пайгъамбарди ийимир лагьанатӀа, гьа гьадис дуьз гьадис жезвани хкажда? Яни и кӀвалах къадагъа ая лагьай чӀал я. Гьа, къадагъа ая лагьай чӀал. Яни Пайгъамбардин патав са шей авурла, гьада са шейни лагьанвач. Яни гьамани, месела, сагьабиди лугьун мумкин я, Пайгъамбардин девирда чна икӀ ийидай тир. Гьам гьадис я. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар вич аваз ибурун кӀвалах ийидайла, ам ихтияр ава лагьай чӀал я. Чаз гьадисар ни кхьенвайбур ганва? Сад лагьайди, чна лагьанай, асгьабийриз ван атанва Пайгъамбарди лугьудайла, асгьабийри рикӀел хвенва. Ва абурукай машгьур асгьабияр я, месела, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, муъминрин диде тир Аиша я, ва Абу Гьурайра я, Анас ибн Малик я, Абдуллагь бин Амр бин аль-Ас я, ва маса сагьабияр. Гьабуру яшамиш хьана, рикӀел хвена а гафар агакьарнава табиинри. Ва гьатта асгьабийрин гъилени бязи гьадисар кхьенвай, яни журналар хьиз, гьадисар кӀватӀнавай, он чарар гвай тир, ктаб лугьун чна. Ва табиинрини кхьиз башламишна. Ахпа имам аз-Зугьридин девир им, ахпа лапни гзаф кӀватӀиз башламишна. Яни асгьабийрин зигьинда. Сад лагьай гьадисрин ктаб чав ганва, гьим я? Сагьабийри кхьенва. Яни гьадисрин ктабди? Ва, ва. Килиг, гьадисар са ктабда авай туш. Са шумуд ктабда ава. Гьадисар флан. Са сагьабидиз вири гьадисар чизвай туш. Агьа. Яни куьн мумкин я 100 гьадис и сагьабиди ганва. Гьа, абур тӀварар авани гьа сагьабийри? Эхь. Гьабур тӀварар куьн. 4000 гьадис, месела, и сагьабиди ганва. Гьида, тӀвар вуж я? Месела, Абу Гьурайриди. Абу Гьурайриди. 4000 ганва, месела. Абу Гьурайриди гьадисар ава, мадни гьадисар ава. Вири сагьабийри. Сагьабияр вири эмин инсанар я. Яни гьи сагьабидилай атанватӀа, ам гьадис я. Гила табиинрин девирда гьабурни кхьиз башламишна. Табиин девирар. Имам Кхьиз эгечӀна лагь. Кхьиз эгечӀна. КӀватӀиз башламишна гьадисрин кӀватӀал. Яни гьадисрин кӀватӀалар лугьузва. Имам, гьадисрин кӀватӀал, чав агакьнава гьадисрин кӀватӀалар гьибур я? Месела, имам Малик. Кьвед лагьай асирдин кӀватӀнавай имам Маликан Муватта ктаб. А вахтунда Къуръандилай кьулухъ, яни виридалайни сагьигь ктаб гьисабзавай тир имам Маликан гьадисрин кӀватӀал Муватта. Шак авач, гьадалай виликни авай тир. Ва гьадан девирда лап, яни и гьадисар ктабриз кӀватӀиз, вучиз лагьайтӀа идалай вилик асгьабийрин, табиинрин кьиле авай тир гьадисар. Ахпа яваш-яваш, яваш-яваш ктабра кӀватӀна хьи, рагьат хьурай лугьуз. Исятда ихьтин гафар авазва: кӀеви гьадисар, кӀеви тушир гьадисар, бес абур гьинай къвезва? Яни сагьигь, гьасан ва заиф. Яни лагьайтӀа жеда гьадисар пуд Пуд чкадиз пай жезва. Пуд чкадиз пай жезва. Заиф гьадисар, гьабурни, яни адан заифвал кьезил тир, ава лап заифбур. Ахпа ава гьадисар, гьелбетда, заиф гьадисдин къене ам хилериз пай жезва. Ана кьабул тийизвай, яни гьакӀа арадиз гъанвай, гьакӀа фикирнавай буьгьтанар я пайгъамбардал, гьабур я, ана мункар ава, шаз ава, ва маса хилериз пай жезва гьа абурни. Ава гьасан ва сагьигь. И гьасан ва сагьигь, ибур кьведни кьабулзавайди. Яни гьасан ва сагьигьдин вуч я? И равияр, месела, имам Бухариди лугьузва хьи, заз, яни гьа девирдин машгьур мугьаддисрин арада чизвай. Имам Бухаридин гьадисар къенин юкъуз виридалай сагьигьбур яз гьисабзава. Виридалай машгьурбур яз гьисабзава. Имам Бухариди кхьенвай гьадисар пайгъамбардал 200 йис ахпа. И гьадалай вилик кхьенвайбур авазвани? Гьелбетда авазва. Гьелбетда авазва. Гьабур гьибур я? Месела, куьне лагьана, кьвед лагьай асирда кхьенвай имам Маликан ктаб. Гьадалай вилик Абу Гьанифа. Абу Гьанифади уьмуьр гьалнавай йисар гьи йисар я? Гьатта бязи алимри лугьузвайди ам табиин я. Асгьабияр акунвайди лугьузва адаз. Яни тарихда алимар пара ава. Имам Бухаридилай чӀехи дережа авай, куьне лагьана имам аз-Зугьри ва имам, месела, Ибн Журайж Меккада, гьар уьлкведа, гьар, гьа чӀавуз алимар авай тир машгьур. Алимар гила гьисаб тежедай кьван ава, яни лап чӀехи алимар авай тир. Абуру са гьадис кӀватӀун патал физва Египетдиз, физва Шамдиз, физва Гьижаздиз, Йемендиз, Хабар кьазва инсанривай. Иракдиз, ун, Ирандин Нисинбур ва маса шегьерриз. Дуьньяда экъвена гьабурувай гьадисар кӀватӀзавай тир, ваз ни лагьана. Яни гьам хьтин имамди ада тӀвар кьуна кӀанзава хьи, заз атӀада лагьана. Ахпа гьада лугьузва хьи, заз атӀада лагьана. ГьакӀа пайгъамбардал кьван. Идаз лугьузва иснад. Гьа чӀавуз абур килигзавайди. Гьа иснадда, яни икӀ тӀварар кьазвайди вирида, тӀварар кьазвайди. Эгер мугьаддисриз, алимриз чин тийизвай са инсанди аваз хьайитӀа, а гьадис, яни чин тийизвай са инсан, ва я хьи рикӀел хуьн тежедай зайиф, ва я хьи фасикь, гунагькар гьахьтин са инсан яз хьайитӀа, и гьадис, и рекьяй атанвай кьабулзавай туш. Адаз зайиф гьадис лугьузва, ва я хьи маса тӀварар ава, вичин хилер ава адан. Яни им са дерин са Сабир муаллим, илим я. И Къуръандихъ галаз дуьз къвез тийизвай гьадисар авазвани, зид къвезвай Къуръандиз гьадисар? Пайгъамбардал буьгьтанар вегьенвай, адаз мавдуъ гьадисар лугьузва. Авазва гьахьтинбур. Абур вири кьилди къалурна, ктабра гьазурна авайди. Яни абур вири машгьур я. Гьа гьадисриз истинадзабур авани къенин юкъуз? Ва абур ва жеда, яни диндин душманар рахун мумкин я, икӀ я, икӀ я лагьана. Амма Аллагьдиз гьамд хьуй, исятда интернетда лап регьят хьанва. Яни мад и 10 ктаб, мад и 20 ктабда ибур вирида лугьузва хьи, на таб зун. Ибур вирида лугьузва хьи, чаз и чи тарихда хьанвай алимри лугьузва хьи, има пайгъамбарди лагьанвай гаф туш. Яни адан гаф гьакӀ амукьзава. Са шейни хабар кьакьва. Эгер Къуръандин гьадисдин зидвал къвезватӀа, Къуръан вине жезвани, гьадис вине жезвани? Са шакни авач, Къуръан, адан дережа пара я, амма Аллагьдин калам я. Ва Аллагьдин калам я. Пайгъамбарни, عليه الصلاة والسلام, гьамани Аллагь Тааладин, яни ихтиярдалди, изиндалди, гьадан вагьйдалди рахазвайди. Гьамани хата жезвач. Я бакӀ, гьеле икӀ са шей ама, и Мугьаммад пайгъамбар вагьйдал раханвайди, صلى الله عليه وسلم, вагьйдал раханвайди Къуръан я. Амма ада авунвай кӀвалахар ади инсан хьиз я. Мугьаммад пайгъамбар ади инсан тир, чун хьтин. Килиг, Аллагьдин каламдинни ва пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гафарин фаркь. Фаркь. Гьа, за гьам хабар кьазва. Аллагь Таала арабдал гьикӀ раханватӀа Жибраил малаикди, гьа гафар агакьарнава дегиш тахьана, са гьарфни. Амма Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичелай, вичин гафар я, амма Жибраил малаикди мана агакьарун мумкин я, ва ахварай чирун мумкин я, гьакӀ атана икӀ лугьун мумкин я, ада вичин гафар я ибур. Гьавурда кьунзава. Сабир муаллим, и Аллагь Таалади и дин гудай береда Мугьаммедаз кӀвенкӀвен кӀвалахана сад лагьай гаф вуч я? اقرأ, кӀел. КӀела. КӀел я. КӀела я. Бес исламди вучиз са дестекрикай сад гьа кӀела тахьурай? КӀела. Чира. Са шак авач. Аллагь سبحانه وتعالى чаз Къуръанда лагьанва: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Аллагь Таалади, яни, лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم лагьайла, за башламишзава регьимлу ва мергьяматлу Аллагьдин тӀварцелди. والعصر. Рагъдан вахтунал кьин кьуна лугьузва хьи, инсанар вири хасаратда жеда, банкротда жеда, тек са а инсанрилай гъейри. Илим къачуна, салигь амалар авуна, диндар амалар авуна, ва гьа кардиз эвер гана, ва сада садаз весият гана, гьахъ кьиле тухвана, ва сада садаз весият авуна, сабур авурбур квачиз. Яни и аятда къалурзава хьи, сад лагьай шей вуч я? Илим. Илим. Ва маса, эхь, ва маса аятда лугьузва хьи, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, бес сад жеда чирвал авайбурни, чирвал авачирбур? Яни жи ислам динди гьам дуьнья ва диндин Къуръан ва гьадисар ибур, яни чирунин эвер гузвайди. Иги мад са шей, са хабар кьун кӀан, Сабир муаллим, чавай. И Къуръан атанва араб чӀалал. Чазни Аллагь Таалади ганва жуван лезги чӀал. Эгер и чӀал чаз лезги чӀал ганатӀа, Къуръан араб чӀал ганатӀа, и Къуръан лезги чӀалаз элкъуьрна чирна кӀанзавани чна, тахьайтӀа чна жува араб чӀал чирна кӀанзавани? Куьне чна лагьанай, Къуръан Аллагьдин калам я. Я. Аллагь Таалади араб чӀалал раханва вичин араб тир Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, ва чав агакьнава, ва чна лагьанай, Къуръан араб чӀалал я. Тержума лезги чӀалал ва маса чӀаларал ам Къуръан туш. Ва чавай тержума кӀел жеда. Ва амма Къуръан кӀелдайла, яни Аллагьдин калам кӀелун патал арабдал кӀелна кӀанзава. Ну, араб чӀал чир тийизвайбур вучра? Гьам кӀелайла гьада саваб авазва, гьатта гъавурда акьазвачтӀани. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, гьар са гьарфинин 10 саваб ава. Гьелбетда, шак авач, чна лугьузвач, яни гьакӀа кӀелна акъваз я. Яни уьмуьрдин эхирдал кьван гьакӀа арабдал, яни, кӀел ая ва гъавурда кьун тавуртӀани, гьакӀа амукь лугьузвач ва, яни, гьадалай башламишзава ва чӀални чир ая лугьузвайди. Сабир муаллим, Къуръандилай виликни Аллагь Таалади китабар ракъурна чилин винел. Тушни? Таврат, Забур, маса чӀаларални китабар ракъурнава, маса чӀаларални ракъурнава. Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда, чна гьар са халкьдиз пайгъамбар ракъурнава. Ракъурнава. Са шак авач, яни лагьай чӀал туш, чаз, месела, Аллагь Таалади Къуръан лезги чӀалал ва яки пайгъамбар лезгийрикай хкуднавач лагьана, эхиримжи Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, чун адан гъавурда акьадач ва чи хиве авач лагьана жедач ва. Амма регьят кӀвалах я, чна гьар са шей дуьньядин чирзава, яни Мугьаммад пайгъамбардикай кӀелна, гьич тахьай, яни капӀ я, الحمد, التحيات гьам я арабдал. Ва тахьайтӀа, яни ви яшайиш я лезги чӀалал твах. Ва и чна кпӀар ийидай береда, гьа ийизвай дуьаяр, кӀелзавай шейэр, гьабур жуван хайи чӀалал кӀелайтӀа жедачни? И дуьа ийидайла эхь, амма капӀ ийидайла арабдал. Аллагь Таалади гьакӀа тӀалабзава чавай. И эгер чаз арабдал гъавурда акьазвачтӀани, гьакӀ авуна кӀан чна. Илим къачуна кӀанзава. Я, са гаф авач, илим къачуна кӀан. Ана кьве сура я авайди. الحمد сура я, ва яки قل هو я, التحيات, سبحان ربي العظيم, سبحان ربي الأعلى. КпӀуна авайди гьи келимаяр я. سمع الله لمن. Гьим, яни ваз гьи дуьньяда гьар са шей чир жезва, гьа вад келима чир жедач вуч лагьай чӀал я? Ва чир жезва, са гаф авач, чир жезва. Гьа, бес пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, صلوا كما رأيتموني أصلي. Квез за гьикӀ капӀ ийиз аквазватӀа, гьакӀ ая. ИкӀ лагьай чна, ибадат вуч я? Ибадат Аллагь Таалади хуш къвезвайди, хуш къвезвай, рази тир гафар, амалар, рикӀин ва винелай аквазвай, вири ибур язва ибадат. Ва ам чна Къуръанда ва пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гафарилай къачузвайди. Ва гьакӀни ибадат кьабул хьун патал кьве шартӀ ава. Сад лагьайди, къене михьи хьана кӀанзава. Кьвед лагьайди, винелай. Яни ниятни ва амал. Ният Аллагь патал ва амални пайгъамбарди къалурайвал. Яни и кьве шартӀ чӀур хьана кӀанзавай ви ибадат кьабулдач лагьанва. Гьатта пайгъамбарди, заз чидач, гьадис авани тахьайтӀа, ихтилат авани хьтин хьи, эгер заз жи чӀала чизва гьа гаф авай чӀал хьи, илим лагьана Китайда аватӀа, гьа цугъан гьанизни вач лагьана. Ам заз гьина атанатӀа чизвач. Ва амма заиф гьадис я, ам пайгъамбардин гаф туш. Заз чида хьи, жи чӀала гьакӀ чай авазва. Амма чаз, яни, пайгъамбардин гаф туш. Пайгъамбардилай, عليه الصلاة والسلام, гьадалайни хъсан гьадисар атанва, яни илим къачу лагьай. Ада лугьузва хьи, гьар са мусурман итим ва дишегьлидиз фарз я лугьузва илим къачун. Илим къачун. ГьакӀ хьайила и кӀелун, илим къачун, чирун мусурмандин шартӀарикай сад жен пара хъсан шей я. Са шакни авач. Шакни авач. Илим чна лугьун, диндин илим ава, дуьньядин. Яни диндин лагьайла Аллагь Таалади ракъурнавай Къуръан ва гьадисар ва абурун гъавурда кьун. И илим алимри кьве чкадал пайзава. Сад ва гьар къуз ваз герекзавай ибадатриз, месела, капӀ гьикӀ ийида, дастамаз гьикӀ къачуда, ва Рамазан варцал гьикӀ сив хуьда, ваз эгер мумкинвал аватӀа гьаждал фидайла гьикӀ гьаж ийида. Има гьар са инсандин хиве ава чирун. Ахпа ава кьвед лагьай жуьре илим, яни шариатдин, араб чӀал дериндай чирун, ва тефсирдиз килигун, гьадисриз килигун, гьадисрин илимдиз килигун, ва гьакӀа. Ибур, яни гьар са инсандин хиве авач. Яни виридалай алакьдайди туш. Сабир муаллим, и илимдик акатзавай дуьньядин илимарни, физикани, математикани, гьа илим, чуьне илим хьиз кьабул жезвани, диндивай жезвачни? Чна ва динди, гьелбетда, ава ахьтин инсанри, яни, месела, и халкьдиз герекзава духтур. Ва и инсандилай алакьзава. Ва мумкинвални ава гьадаз. Гьа чӀавуз гьада хиве ава, месела, медицинада хъсан чирна ва халкьдиз и кардал куьмек гун. Ва, гьелбетда, виридакай алимар, виридакай инженерар, духтурар, муаллимар жедач. Яни гьи бес кьадар халкьдиз герек тир илимар жи арада ва кар чидайбур хьана кӀанзава. Има жи динди эвер гузва ва тӀалабзавайди. ТӀалабзавайди. Мад са хабар кьан. Динда гьахъ авани? Дин вири гьахъ я. Дин вири гьахъ я. Амма динди тӀалабзавайди. ГьакӀ я, заз ма, эгер динди тӀалабзава, садикъ инсанрик галаз хьухь. Ва, гьелбетда, яни таб, амма пайгъамбардивай хабар кьур чӀавуз, عليه الصلاة والسلام, мусурманди таб ийидан лагьайла ваъ лагьайди. Амма виридалайни чӀехи гунагьрикай я. Ахьтин таб авай куьн диндай акъатзавай. Ахьтин таб авай куьн гунагьвилиз авазва, туба авуна кӀанзава. И Аллагьди ганвай чӀал чна хвена кӀанзавани, кӀанзавачни? Хвена кӀанзава. Гьарда вичин дидедин чӀал хвена кӀанзавайди. ЧӀал, яни са инструмент хьиз я. Амма вуна дуьньядин илим гуз хьайитӀани, халкьдиз хийир гуз хьайитӀани, вун гьабур юкьва ва, ва яки диндин илим гуз хьайитӀани, ваз а кар, яни чӀал хъсан чир хьана кӀанзава. Ва има гьар са мусурмандиз чир хьана кӀанзавайди. Ада са шакни авач. Яни, месела, диндин чирвал къачуз кӀанзавай инсандиз сад лагьай араб чӀал чирна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа жи илим Къуръанда, гьадисар, ктабар вири арабдал я. Бес и медицинадин илим чириз кӀанзавайбур вучрай? Вун гьи уьлкведа аватӀа, гьи уьлкведал вуна гьана чирзаватӀа, гьа чӀал чирзава. Гьа чӀал чирна кӀанзава. Лап хъсан. За ихьтин хабар кьазвайди. Къуллугъзава. Адетар амукьун, чӀал амукьун. Чуьн гьи рекье авайбурукай? Гьелбетда, чӀал амукьун, адетар амукьун, халкьдихъ галаз ва халкьдин адетрал физвайди ва дин кьуна. Са шакни авач адаз. Аллагь валай рази хьурай. Чухсагъул. Пара кьван сагърай. Заз и гафар вахъ, ви сивяй ван къвез кӀанзавай. Сабир муаллим, гилани жи гунуг вичин эхирдиз агакьзава, жи гунугдиз вахт тамам жезва, жи гунугдал авай адет яз, чна ваз ихтияр гузва, чна ваз суал тагана, ви рикӀик кума гаф аватӀа, жи гунугдиз килигзавайбуруз, буюр, жуван гафар лагь. Зи играми лезги халкьдиз зи весият я хьи, чи Халикь тир Аллагь Таалади чаз гьар юкъуз вичин няметдалди рузи гузва. Чна илим къачуна, жи уьмуьр лет хуьни, мана чирна, Къуръан кӀелна, Аллагь Тааладиз ибадат авун за тӀалабзава, весият ийизва. Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, Ютубда Сабир муаллимди тухузвай «Ислам лезги чӀалал» лагьана, «Дин лезгидалди» лагьана са ихьтин Ютуб канал ава. Гьа каналда 300-алай виниз и гунугар авазва. За чвевай тӀалабдай хьи, гьа гунугриз килигин, гьабуруз подписка жен ва гьа гунуг вилик тухун патахъай чуьне алахъдай куьмекар гун. ГьакӀни и Къуръанни, гьакӀни и жи гъиле авай и Къуръан, лезги чӀалал элкъуьрнавай, Ямин стхади элкъуьрнавай и Къуръан, лезги чӀалалди кӀелна, гьадакай менфят къачун. Пара кьван сагъ хьуй, вири. Хьурай гьич иблис гъалиб, ша шукур гъиз сад Аллагьдиз, ша шукур гъиз сад Аллагьдиз. Я Аллагь, я Аллагь, ирид цавар ви бур я, Ири чилер ви бур я, рагъни варзни ви бур я, экуь йикъар ви бур я,